राम, ना पोरोल मेस्रम दुर्गु, गोंडवाना पंचायत राय सेंटर, जिल्ला मेडी। नना राय सेंटर तेंदल मीकुन वेस्चेर मंतन की हर नाटनूर पाटलाल, देवरी अनि कटोडाल, नालुंग सगनूर कटोडालीर, राय सेंटर सारमेडीर, समदिरु तारीख 5 शनिवार नेटी केसलापुर उंदी घटना जरगता, तान लासी अद घटना ता तीर्पु कियन लासी नालुंग सगनूर कटोडालीर अनि मावूर संघ नायकुलकु वीरु नना उंदी गोष्ठी तनकी तोम्मिदी तेगलक इंजेर, तोम्मिदी तेगलकुन सिल्ले, राजगोंडन अनि परदानस नये इद उंदी घटना मंता। तान लासी संघ नायकुलकु, राजकीय नायकुलकु, समदिरु सारमेडिरु, समदिरु पाटलालिरु, इदु मीटिंगुन वायना इंजेर नावा कोरंजन मंता। समदिरकुन राम राम।